مصطفیٰ دے دین دی، زید بھائی، بسم اللہ۔ مصطفیٰ دے دین دی توقیر نوں شبیر آہدے ہن۔ واہ جی واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ مصطفیٰ دے دین دی توقیر نوں شبیر آہدے ہن۔ مرتضیٰ دے علم دی تفسیر نوں شبیر آہدے ہن۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ مرتضیٰ دے علم دی، مرتضیٰ دے علم دی تفسیر نوں شبیر آہدے ہن تے یزیدیت تے چلدی ہوئی شمشیر نوں کیا بات۔ شبیر آہدے ہن۔ واہ۔ یزیدیت تے چلدی ہوئی شمشیر نوں۔ اچھا۔ یہ میرا آج تک لکھیا ہوا کلام ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ تازہ ہی لکھ کے تے میں پڑھ رہا، زید بھائی۔ صحیح۔ یزیدیت تے چلدی ہوئی شمشیر نوں شبیر آہدے ہن تے ہر ذی شعور دے ضمیر نوں شبیر آہدے ہن۔ واہ۔ ہر ذی شعور دے ضمیر نوں شبیر آہدے ہن تے باطل دے سینے تے لڳدے ہوئے تیر نوں باطل دے لڳدے ہوئے، باطل دے سینے تے لڳدے ہوئے تیر نوں شبیر آہدے ہن۔ تے اڳلی ڳل جیڑھی میں کہہ رہیا نا بھائی جان، مول صاحب، تہاݙی نظر خصوصاً کہ اسلام دی بقا، اسلام دی بقا تے کاتب تقدیر نوں شبیر آہدے ہن۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے۔ اسلام دی بقا، بہت۔ اسلام دی بقا، واہ، تے کاتب تقدیر نوں، واہ، شبیر آہدے ہن۔ بہت خوب۔ تے اڳلی ڳل ہے کہ جے پتر ہے بتول دا تے عالیہ دے ویر نوں۔ واہ، واہ، واہ۔ پتر ہے بتول دا، واہ، تے عالیہ دے ویر نوں شبیر آہدے ہن۔ کیا بات ہے۔ وارث قرآن تے، ہاں، وارث قرآن تے کائنات دے امیر نوں، ہاں، ہاں، شبیر آہدے ہن۔ واہ۔ وارث قرآن تے کائنات دے امیر نوں شبیر آہدے ہن۔ انجم لشاری پڑھاں ہور کے فضائل میں۔ ہاں، ہاں۔ انجم لشاری ہور کے پڑھاں فضائل میں، ایہ خون ہے رسول دا، رسول دی تاثیر نوں شبیر آہدے ہن۔ بہت، بہت اچھا مقطع۔ بہت، بہت خوب۔ تے نہ پچھ، زید بھائی۔ صحیح۔ بودلہ صاحب۔ جی، بسم اللہ۔ مول صاحب۔ جی، جی۔ عاصم بھائی۔ نہ پچھ، بڑا ایک توجہ حاصل شعر پڑھ رہے ہیں۔ یہ میرا تازہ ترین ہے جی، تقریباً ادھا پونا گھنٹہ پہلے میں اس نوں تخلیق کیتا، لکھیا جی، مالک نے اذن عطا کیتا، میں لکھ ݙتا جی۔ نہ پچھ کوئی کیویں شاہ مشرقین بݨ ڳیا۔ ہائے، نہ پچھ۔ واہ۔ کیا کہنا ہے۔ بہت اچھا۔ نہ پچھ کوئی کیویں شاہ مشرقین بݨ ڳیا، انسانیت دا ناز تے نبی دا ناز نین بݨ ڳیا۔ کیا بات ہے، واہ۔ کیا بات ہے۔ نہ پچھ کوئی کیویں شاہ مشرقین بݨ ڳیا، انسانیت دا ناز تے نبی دا ناز نین بݨ ڳیا۔ اڳلا جیڑھا مطلب ہے نا جی، جیڑھی اس دا اصل رزلٹ اس میں سطر اچ کر رہا نا جی، او ہے کہ علی دا خون، ہاں، ہاں، علی دا خون بھائی جان، علی دا خون تے بتول دے کھیر دی تاثیر ہئی انجم۔ ہاں، ہاں۔ واہ۔ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے۔ علی دا خون تے بتول دے کھیر دی تاثیر ہئی انجم، کٹھے کیتے جد خدا تے مڑ حسین بݨ ڳیا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ کٹھے کیتے جد خدا، واہ، واہ، تے مڑ حسین بݨ ڳیا۔ کیا کہنے ہیں۔ جیں ذکر اچ ذکر حسین دا نئیں۔ ہاں، ہاں۔ جیں ذکر اچ ذکر حسین دا نئیں، اوں گفت شنید تے لعنت۔ کیا بات۔ جیں پردے کر پامال ݙتے، اوں شمر بے دید تے لعنت۔ کیا اچھا۔ کیتا ترس نئیں جیں علی اصغر تے، ہاں، اوندے ظلم شدید تے لعنت۔ کیا بات۔ میرے جتنے انجم ساہ آون، ہر وار یزید تے لعنت۔ کیا بات۔ واہ۔